Aqbawr arpiq aqma aqda aqyuif aqnyir gar-or, nymr yawr pawf nar ner nargawr yawshuif Covid 19 laer gur ner jeq, awqdawq ner mirkhanq bae myaqlar jeqlar, tiqnan nae tiqnan tsawr Covid nar nae shirlar ner yawmyaq. Awqdawq ner pater Laf-awq, ner mirkhanq bae khae Covid 19 jav mawrlar puqlar naeq nga. Kuirjawr Covid ner baqdar bae nae awqdawq ner mirkhanq hawr tav bae jawr ner zifmiq zaqlanr gar ner ghawrshaq ghawrmawr yawr, maqjawr shar maqdaef shar dovlar, aqgar maqshi irlar juq gar mrdzaq gawqdawr ner gar khae, yawkhav myawqganq dzarganq kuir dzeurlar naeq mae maqdur. Nargawr heu yawkhav ghawf-ar nae, tsawrlav geu narlar ner yawkhav garma kawr, yawkhav garma myaq, lafghof lafli puiv awqdawq ner mirkhanq bae aqcawq ner mirkhanq bae laer maeq-aer byan-ir. Tsawr nargawr nar ner myaq dzuir-ar nae naeq mur bae aqgar maqshi bae zir ner sun ner kaqdawr bae khae guvlar sharmuiq-ir maqdir lir byan jir-ar nae, heumaer ner hmq naeq-awr lartarbaq aqya aqnur nyar nar nae, kuir yawqha ner yarhanr bae jawr ner tsawrkar yawr, jawrfu-ar nae nargawr maqbi narlar ner, kuir hmq hmq ner hmq-a kawr yawr, aqyawf ner laf laer ir-ar kuir, aqjeq-aer jaev laer ya ner kuir, nymr taeq-ar nae aernae bi narhaq lar ma. Or, aqsur jar laer dur nui le. Heu nyiq nan smq nan yawr, sursar laf bae yawkar jawrmuiq nya laf-euq. Caerkuq uiqtav-aer khae, argawr ner mirkhanq maqdur mawrlar nui, nyiq nan yawr dur mawrlar hawngae. Larkawv maqnyiq, arma dawqgaq tsaf-ar nae aqpar bi lar laf nui-a. Or, kuiqma yawr luflar ler-euq. Miqjav-or, teunav maqnav dawqdu maqdur kae ghaq ma. Argawr ner arma yawr narhaq lar bif nui taef ma. Kuir nawr aer laf nui, aqsur Covid nar ner yawkar garma maqcmr baw, yarhanr bae bi zir ner jaeq-ar nae, Covid nar ner ghaq yawr ghawrshaq ghawrmawr-ar nae nuinoeq nuiganr hawnyiq cawq ner heujaeq, argawr ner arma yawr aernae bi narhaq nui le. Kuirjawr aqyawf aqpar dawqgaq tsaf-ar nae bi lar laf nui-a. Sursar laf bae jawr ner kuiqma gha mawf nya ler-euq. Mama taqma coer dan, ngar ner aqnyir heu-aq, yawkar ma aer nya nga nyiq. Aq, aer haw ner taef ler. Argawr ner arma, aqjeq maer ya lawr dawqgaq tsaf laf ner kuir jeq nyiq. Arma siqciq mq nawr, awrdawv Covid nar nae yarhanr bae yir-ar baw, aqjeq maer pov-anr kaq ghae nae, yawqha ner yarhanr bui ner tsawr yawr, maqbi nar maqbi gawr laf ner kuir jeq nyiq. Or, heu tiqjeq maqkav, argawr noeqtaq ciq ma lawr. Ngar aer juir laf ner kuir kar nyiq. Kuir tsawr Covid nar nae yarhanr bae zir ner gar, kuir heu maer ngaq jav ner, arkuf kuf caer kuf bae nae gaqli ner gar, ghawrshaq ghawrmawr kaer yawmuiq ghaq anr, aqjeq maqshi ner nargawr nar laf, maqanr ner tsawr. Kuir nae uq ner kaq bae yawqha ner laer yawduq baw-aer jav. Uq ghar-iq yawhuiq nyiq ghaq kuir uqdir nya. Jaqlaer shuir shuir-aer jawrmuiq lavshar shoeq-ir jav. Gharnae hawnar kaer jav keuq-a baw, yaeq par dzaeq muiq. Heu aer juir laf ner mae jav-a baw, Covid nar nae yawqha ner yarhanr bae zir muiq kaer ghaq nar ma. Kuirjawr, aqsur heu aer juir laf ner mae maqjav-a baw, ghawrshaq ghawrmawr kaer maqmuiq. Uq ghar-iq jawrgar-iq maqjav-a baw, surnq bae maqngeur baw, naeq mur bae ghaq zir li ner bae. Noeqtaq ciq ma, noeqtaq ciq ma. Arma yawr aernae bi narhaq li laf. Ngeur ma lawr. Kuir maer baw, arma yawr aqpar aer gaq bif sher. Aqcawq aer nawr, tsawr ghaq anr ner, ghawrshaq ghawrmawr kaer yawmuiq ner tsawr, tiq ghaq tsawr-ar nae yarhanr bae Covid zir ner ghaq yawr bi haw cawq bif. Kuir maer-mq nyiq maer kuir jawrkaq cavtawf bae. Ngeur baw, tsawr haw nyiq cawq ner ghaq kaer, gharnae Covid nar ner ghaq kaer, heu nyiq ghaq-aer tiqkawv mae. Aqjeq maqshir laer maqaer, tiqkawv mae-aer ghaq shuir shuir cavtawf ner nga bae. Tiqjawr-iq maqkar-iq maeqjur narbanq bae pawtaeq. Ghawrshaq ghawrmawr maqnaeq cavtawf laer ner nga. Hmqmaq uqtsaf jurdar myawqganq dzarganq aqjeq maqshir heu gar kaer, yawqha ner yawqha yawduq bibaw laer ner nga. Kuirjawr-awq, hawq kaer maqdzaq taf ghaq laer ner nga. Iqnya iqnya, nymr taef myav dur dovlar neu, tsawrhaw nyiq cawq neur ghaq, arnae Covid nar neur ghaq, kuir tiqkawv maeq ghaq shishu cavtawf neur kuir jaeq. Ngeuma ngeuma, mawr aqyawf tiq ghaq taef nga. Kuir Covid zir neur ghaq lafgeu, ghaq jawr taf, ghaq dzaq taf neu. Kuir jawr-awq, aqyawf ghaq khaer, smq nan, ngaq nan yawr tiqjawr, Covid nar ngaq lawr, maqnar ngaq lawr laer ghaq kawv hawq neu nga. Kuir Covid nar nga laer bawr, huiq-aq yawr khaer, yawkawr kawr ma-aer, ghaq zir neur nga be. Mawr, aqjeq-ar laeq aqpar jav neu, kuir yawqha neur yahanr bui neur tsawr yawr Covid maqbi nar lar neur kuir jaeq nyir. Yawmyaq nga jav neu, aqpar jav neur tiqjeq yawr, yawmoq yawcoeq-ar nae yaqyaq yaq. Aqsur Covid zir neur yahanr kuir tawr bae taqbi li. Kuir yawmoq yawcoeq-ar nae yaqyaq yaq laer geuv yawr, Covid nargawr heujeq. Nar dovlar neur, yawkar garma kawr le neur nga. Taqngaer be, tiqjawr nae tiqjawr maeqju bae narbanq bae pawtaeq. Kuir awrdawv neur pu bae, aqsur paq laer maqaer, Covid nar dovlar bawr, yawkar ma kar neur hmq yawr, hawrnar heu hmq nga. Tiqgar bae taef yumq taf neur, heu nga laf-euq. Ngeur nga ngeur nga. Nymr baqnar, ya neur hmq yawr hawrnar heu taef nga. Mawr tiqpaq saq-ir neur, yawr tiqgar bae taef nga, hawrnar heu tiqtawv bae taef yumq jir neur. Kuir jawr awrdawv aqjeq maer janr maqlawr. Heu yawr awrdawv paq yaq, aerkhawf tsavtawf-a bawr, garma yawr dawr nan nga. Kuir haer maer nga. Hawrnar neur baqnar heu yawr, janrcif-a bawr, tiqghaq bae tiqtawv jav-a bawr muiqdzaeq ma. Kuir jawr hawrnar tiqtawv bae taef nya, ghaq yumq taf neur laer bawr, aqcawq aer neur hmq yawr haer maer nga. Covid yawmuiq maqnar neur ghaq anrshaq nae taef, Covid nar neur ghaq daqnan nan shar paw bi anr lir. Gar nae anrshaq-a bawr, ciqpyawq-anr nae taef, urcuf tuq dawv dzae. Kuir jawr tiqjawr nae tiqjawr laf toer hanr dawv-ar nae, nyiq caer naq tiq keuv dzaeq-aer tsavtawf-ar nae ciq dzae. Gar nae urcuf tuv hanr aqjeq maqjav-a bawr, caev-aer kawv hawr maqngeur bawr, jirbaq yawtav tav keuv nae ciq tsavtawf le neur nga. Heujawr yawr siqnya ma. Arma yawr aernae bi narhaq li ma. Taeq narhaq sar le. Gaq nawr awrdawv neur pu bui tsawr-ar nae gui pu nya pu bui neur tsawr yawmyaq ghaq, aqcawq neur pu ma nya ma bae mrmyawq tsawr mrlir-iq ya laer neur, aqma mar ngeur bya lawr. Aqya aernae gaq lar nawr, argawr neur miqdaq khaer kuiq nga jer. Aqgar bae nae gaq neur laeq nyir, miqdaq laer maqjawr-euq. Awrdawv pu bui neur tsawr tiq ghaq nav cav li bya. Kuir maer-aq gui pu nya pu bui tsawr yawmyaq ghaq mrlir nae uqli nga jer. Kuir uqli neur gar Covid tiq ghaq-iq maqnar nga jer. Kuir Covid nar nae uqli nga jer laer gaq ngawr, miqjar-or, aqjeq maer neur cargawv car caer bi narhaq haeq jar. Miqjar-aq, yahanr bui neur tsawr Covid nar bawr, aqjeq jar aqpar jav neur kuir siqciq muq nya nyir. Mawr yawmyaq ngar, yawmyaq jav ngar siq. Ngar aer dzer laf neur, kuir kae ngeur bawr, tiryiq yawr. Awqdawq kar-iq shar jir maeqjur narbanq bae ghaq pawtaeq. Gar nae pawtaeq saq-a bawr, lur bae bae dawv-ar nae yawtir tir paf tir nae taef, yawceuq baw-aer biqdzae. Aqgar maqsiq taq biqdzae. Heu aqyawf nargawr haer nae aqnmr ghaq yawr nyawq-aer nya neur ma nae. Maqsiq ciq nya nyir, aqjeq maer ya lawr nargawr heu haer nae aqnmr ghaq yawr nyawq nya neur kuir nyir. Haer maer nga jav neur, aqsur Covid nar bawr, narboeq naruir bae nargawr kuir jav neur nga. Kuir jawr-awq, awqdawq maeqjur narbanq bae pawtaeq saq-ar nae, aqgar maqsiq biqdzae-a bawr, nargawr kuir aqnmr ghaq yawr nyawq-aer nya le neur nga. Yawmyanr ya lawr aqyawf jawr nya neur. Mawr yawmyanr maqmyanr jawr nya neur kuir yawr, uqyaer uqcar bae nae ir neur nga. Kuir ປ້ອງກັນ ghae tsavtawf neur heu yawr muiqdzaeq ma. Kuir nae saqpar paw neur maeqjur narbanq bae pawtaeq saq-ar bawr, biqdzae ma laer bawr, aqcawq aer nawr, lur bae bae dawv-ar nae yawtir tir paf tir nae yawceuq baw-anr biqdzae le neur nga. Aqgar maqsiq taq biqdzae. Kuir jawr-awq, uqcoeq coeq har ceuq ceuq ma laer bawr, yuf-ar neur, lafceuq laflawv bae mrkov-ar nae har ciqciq dawv, uqcuq cuq dawv. Maqngeur bawr, civ-ar civ cur, maeqju bae paer kaq-ar nae taef uqcuq cuq, har ciqciq dawv be. Guirjawr, biqdzae neur juq fu. Aer dzeurlaf neur mae, lur bae bae dawv-ar nae yur tir tir paf tir nae taef biqdzae neur nga. Aqgar maqsiq maqbi dzae jiq. Tiqjawr nae tiqjawr, duqganq darlaf biqdzae shaq-ar nae, urcuf tawrhanr aqjeq maqjav bawr, jeq oe kawv haw maqngeur bawr, dzerbaq yawtav tav, neur guir dzaeq nae ciqcav tawf be. Yawkav nya laf-euq, keuv maer mr tiqjeq maqghae. Aqsur Covid nar, aqsur-iq Covid maqnar muf ma laq. Heu Covid nar nae awrdawv mir tav nae maqshir lar neur, ngeur-mq, yar-aq ga lar. Guirjawr, yir neur pyur ke jir lar, shuir-iq jir lar neur nga. Ngeur-aq ngeur-aq, tiq ghaq nav yawr, smr baq smr lar pawr-ir neur nga. Mawr yahanr bui neur, myawqganq dzarganq keuv, gawqbuv tur, uqar, aqjeq maqsiq heugar daef, tiqkawv maeq-aer ghaq shishu neur nga lawq. Ngeur ma ngeur ma, heu yahanr bui neur myawqganq dzarganq, yurkhanq lafkhoer bui neur, jav neur heu dui, aqjeq maqsiq heugar kae, tiqkawv maeq-aer ghaq shishu jir neur nga. Guir navciq fawr ka-awq, caer sisiq baenae urcuf tiq lir bae panr kuiq-ar nae, tiqnan yawr tiqjawr, dzaeq shawr dzae. Maqngeur bawr, tiqnan yawr yawmyaq jawr janr kae, yaeqpa jeq muiq neur nga. Pirkhanq lafcaer arbui hawq daq aqjeq maqsiq heugar kae, taqdm taqsiq taf be. Guirjawr, myawqganq dzarganq heugar shiqshaq-ar bawr, toerhanr dawv-ar nae yawshawr shawr-aer diqciq shawr. Aqcawq lafgui taqpae lawq kuiq-ir, yawf-ar neur yawdmq bobi bawr. Heu Covid heu maqjir bawr, tsovnuv kuf yawr, miqzaq caw neur-iq garma maqpar danq haw nga. Haha, ghuqshaq muiq-ir jav nga nyir, uvbuv bui laer narma-euq argawr-or. Taemaer aer neur tmqhmq bya-euq, guirmaer bawr hanrsuf saqlaq bae, yawmawq mawq-ir tiqkuiv dawqma, nawr yawr, heujawr neur nawr neur nuima yawr ghaq-aer jav mya lawr. Aqbawr arpiq aqma aqda aqyuif aqnyir gar-or, Covid nar nae yarhanr bae jir neur keuv yawr, aqma mar yawdmq baw ghaq jawr neur be. Guir aqgar maqsiq aqcawq lafgui maqjawr-ir kuiq-ir jeq neur nga. Ngeur neur hmq yawr tsawr yawdaef daef neur heu, tiqkawv maeq maqdur maqdi, yawkar mar doer shaq neur tsawr-iq jawr neur nga. Maqdoer jawrmuiq dzaqsar neur tsawr-iq jawr, tiq ghaq tiq dzaeq tiqkawv maeq maqdur laf-euq. Tiqpaq nav tsawr yawmiq-aq, tiq yur bae neur tiq yur neur lafkhoer bae, ghaq jawr ghaq mr dzaq kawf dawr neur. Hmq hmq nae-awr, aqcawq yawmyaq ghaq yawmyaq dzaeq narhaq laf neur bya. Guir heu mae ya. Tiq yur neur lafkhoer bae, tiq ghaq navtsav Covid nar nae, guir neur yarhanr tiq hanr bae taef ghaq jawr taf-ar nae jir-ar bawr, aqjeq mae laeq janr neur. Ngeur bawr hmq hmq neur baq nar yawr, aqsur arpanr nae miqdzar khanqli khanq dzeurlaf neur heugar narhaq-ar bawr. Aqsur-iq yawmyaq maqngeur-mq muiqtsuif yawr, noeqdov nya, siqnya janrnya, yiqnya shiqshu nya mar laf-euq. Narhaq lar be, taqngaer taqngaer. Covid nar nae aqgeu neur yamq yawr, jir neur kaqtawv ghaq cawq neur, ar nae yawkawr kawr ma-aer sheuqshaq ler guiq jeq neur guiq jeq, nymr daqnan paw aernae bi narhaq lar ma. Taqngaer, maqjawr shar bawr yarhanr bae jawr. Guir awrdawv maqjawr shar bawr, aqcawq aqnmr ghaq kae maqjawr shar-ir nya. Oqkar kae navnav sar sanqpawf pawf laf bae jawr neur, awrdawv yawr pan maqlaf neur.